สวัสดี awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, hiˉ nyi, awˬ ha pa nyiˇ nyi chi nyiˇ hk'awꞈ, suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyiˇ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Loꞈ la le, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le loꞈ la mehˍ le. Bon hkawˇ htaꞈ ca na laˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca na laˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ leh le, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve daꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ le. Ca pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le loꞈ la, teˇ g'aˇ le le loꞈ la le. Loꞈ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ mehˍ le. Meˇ la, laiˉ la chehˇ k'ai laˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi htaˇ leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ca g'aꞈ te k'o leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve a ma le, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ baˬ ce. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ baˬ ce le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui daꞈ dawˇ ve, ngaˬ hui te cawˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ k'o luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ hk'a shuˍ le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le le, hk'aˬ hpawˇ tcuh hpawˇ lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le na tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. K'awꞈ hk'e, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, chaw yaˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve. Ca pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ ve loˍ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Loꞈ la ve, le meˇ la ve, laiˉ la ve, chehˇ k'ai laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ chehˇ na maˇ suh le, ngaˬ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ chehˇ laˇ? Kaˇ laˇ? Awˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ le. Baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ htaꞈ ceh le, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh iˉ kaˆ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tawˇ yaw laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le k'o, tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve G'uiˬsha cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi deh deh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le, awˬ lawn peuˬ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le, maˇ g'a mawˬ daꞈ htawˇ kaꞈ online Facebook htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a k'awꞈ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh le awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a k'aoˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ g'awˬ tu ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ htaˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve le, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ tcuh ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, ga daꞈ ve le, teˇ g'aˇ paˍ ve teˇ htaˇ teˇ g'aˇ g'awˬ tu daꞈ ve le. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la ceh ceh ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ law k'o, ce haꞈ daꞈ ve k'o chi a ma le, ga daꞈ ve le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, teˇ g'aˇ paˍ ve teˇ htaˇ teˇ g'aˇ g'awˬ tu daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh le awˬ g'aˇ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ law k'o, ce lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ ce. Ca pa taw ve awˬ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ mawˬ ngaˬ mawˬ, nawˬ chawˇ ngaˬ chawˇ le, Liꞈ hpu teˇ ma g'aˇ ve G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ geh le, Awˬ pa G'uiˬsha, Hpu G'uiˬsha, A hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ chaw chi hk'e maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ce, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ leh nyi mawˬ tuˬ yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ bon maˍ toˆ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve yoˬ law k'o, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ haꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o le, lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ law k'o leuˉ leh ngaˬ hui a yehˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw nyi cha puiˉ jaˇ pa taw, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw ngaˬ hui aꞈ ceh deˇ maˇ heˆ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ gaˬ e ve k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. K'o ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu shiˍ la gaˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ na liꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw caˆ leh bon lawˬ a shaꞈ leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ ve Pa nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh, yaꞈ puiˉ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awˇ cawˬ leh meuˇ hk'a gaˬ awˬ hpu sha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ na liꞈ hpehꞈ piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ sheh hk'aw caˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Bon jaˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Tcuh baˬ nyi a kaꞈ, ca ga lo, ceˇ maˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ lo gaˬ la taˍ ve k'awꞈ miˬ guiˬ law le, a shu leh awˬ ti te gaˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o le, awˬ ti te caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o le, caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaˬ lo le, g'a heuˆ a k'oˆ k'o, ngaˬ nyi a k'awꞈ leh suhˍ maˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, awˬ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ g'aw gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu oˇ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve shehˆ ka naˆ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law maˇ g'a ve, chaw ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ nyi htaˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ chaw, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ le htaꞈ G'uiˬsha chaw aˉ yaˇ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ, yawˇ chi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ htaꞈ law maˇ g'a. Awˬ paˇ lo, yawˇ hui ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ laˬ chehˇ peuˬ. Maꞈ bawˆ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chi awˬ k'ai leh maꞈ g'a bawˆ e cawˇ ve. Maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le yawˇ hui tuˉ taˇ ve yoˬ. Tuˉ taˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˬ ehˉ tiˇ pehˍ leh tuˉ taˇ ve kanˉ oˇ ve chaw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le ceh te g'a ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ maˇ gaˬ la sheˍ le. Maˇ gaˬ la sheˍ pa taw, yawˇ chi awˬ nyi ma haw jaˇ leh yawˇ tuˉ taˇ ve. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ chi tuˉ taˇ ve taˇ htaꞈ oˇ teˇ nyi yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suh maˇ jaˇ leh le, yawˇ hui maꞈ shaw ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ htaꞈ law puiˉ taˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ cawˬ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawˉ peu ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui le, g'a shiˍ cawˇ ve teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ ceˇ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ yaˇ cuˬ shiˍ hk'e le baˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo ngaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ ve chaw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw le, yawˇ ve awˬ ta, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ ta le Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ to chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'e fuiˍ fuiˍ ca tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'e fuiˍ fuiˍ g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hk'a shuˍ g'a piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui bon lawˬ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca tiˉ yawˇ hui hkuiˉ puiˍ te leh, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ te lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui loˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ ceˇ, nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha chaw shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˇ oˇ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haꞈ tuˬ teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ leh le, oˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ-aw, bon lawˬ tuˬ chi teˇ maˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha shiˍ chehˇ-aw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a k'o yawˇ shiˍ-a, chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ haꞈ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaw te ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ veh te le. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ htaˇ leh yawˇ te ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ leh miˬguiˬ ve a loˍ nyiˇ caˆ cawˬ ve, G'uiˬsha chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha chaw Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haꞈ tuˬ teˇ hpaˍ a ma le, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, shu ve jeˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve pa taw le, shu ve jeˬ shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ haꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu ve jeˬ pfuhˇ jaˇ ve mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ laˇ le, jeˬ pfuhˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Liꞈ hpu hk'aw lo mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve awˬ miˇ ma, chi beuꞈ hk'e ca k'oˆ k'o, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ miˇ ma k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Shu jeˬ puˇ jaˇ, puˇ jaˇ leh, jeˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve chaw yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon ca te la ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, ngaˬ ve awˬ hpawˇ shaˍ laꞈ kaꞈ seh-oˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ chi kaꞈ shu jeˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ k'o lehˬ maˇ dawˇ tawˆ-oˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma te chehˇ-aˉ ve, ngaˬ lehˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ te g'a tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi aꞈ ma dawˇ tawˆ la le k'o, oˇ ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve G'uiˬsha naˍ manˇ shehˍ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ cawˬ sheˍ ve law. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ dawˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ va kuiˬ leh, Eˇliˇshehˇ teˇ g'aˇ ca tiˉ cawˬ ve. G'uiˇ k'ai leh Eˇliˇshehˇ geh lo lawˬ hkawehˇ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ shaˍ laꞈ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ yoˬ seh-oˬ. Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ shu geh ca tsuhˇ caˇ maˇ jaˇ pa taw, yawˇ jeˬ puˇ pehˍ laˇ ve, chi beuꞈ jeˬ shehˍ maˇ g'a leh, ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ shu yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ ve, tcuhˇ gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ Eˇliˇshehˇ geh k'ai ve. Eˇliˇshehˇ k'awꞈ peꞈ, Nawˬ aˉ hk'aw lo a ma cawˬ le? Shaˍlonˍ chu ehˉ tcuh maˇ leh cawˬ ve. Eˬ, nawˬ k'awꞈ e leh, yehˬ miˉ hk'a peuˬ dawˇ-oˬ sheˍ leh, yehˬ paˇ yehˬ hkui ve iˉ mawꞈ k'oˍ teˇ g'uiˬ hk'a peuˬ ngaˬ teh-a leh, Shaˍlonˍ chu ehˉ ve htaꞈ cawˬ keu g'awˬ cawˬ keu leh, yehˬ hk'aw hk'a cawˬ ve le iˉ mawꞈ k'oˍ hk'a peu-eˬ chaw, iˉ mawꞈ k'oˍ 20, 30 ma chaw hk'a biˇ Shaˍlonˍ chu biˇ la ve. Hk'e te leh g'a ve shaˍ chu oˇ ve htaꞈ hawˇ sheˍ leh jeˬ shaiˍ piˇ leh, awˬ leuˉ k'o hawˇ sheˍ leh yawˇ ve yehˬ k'a a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ kuiˬ cawˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ? Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hpu taˇ keu piˇ leh, nawˬ ve jeˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ lawˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh nawˬ ve jeˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ poˍ laˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le G'uiˬsha ve le naˍ manˇ shehˍ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a ma te le hpu taˇ keu piˇ leh ngaˬ hui jeˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ bon lawˬ ve law k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ laˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laˇ mehˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ gu leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha naˍ manˇ shehˍ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chaw hk'a htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ caˉ daꞈ g'a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve naˍ manˇ shehˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw cawˬ ve, oˇ ve chaw G'uiˬsha naˍ manˇ maˇ shehˍ piˇ-a ve leh peu daꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw naˉ le G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve leh G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui le peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ kanˉ tcuh tcuh teˇ hpaˍ te tuˬ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chaw hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve k'o, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui le geh lo shu hpu tsuhˇ leh g'uiˇ hpaw-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ loˬ. Shu nawˬ geh lo hpu tsuhˇ leh hpaw-e laˇ ve jeˬ maˇ shaiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ loˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hpu htaꞈ tsuhˇ leh hk'awˇ hpaw-e maˇ hk'awꞈ shaiˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ hui haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma taˇ loˬ le, hpu tsuhˇ leh maˇ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ loˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ 21, haiˬ ve chaw lehˬ shu geh ca tsuhˇ ca ngaˍ ve htawˇ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ shu geh hpu ca tsuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve chaw lehˬ hk'e le piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ce, tsuhˇ piˇ maˇ heˆ, a hk'e le yawˇ geh lo cawˬ ve kaꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma suhˍ cawˬ ve yoˬ ce. K'awꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ loˍ htaˇ k'o shu geh ca ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hpu tsuhˇ htaˇ k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ mehˆ suhˍ awˬ hkawˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca hk'awꞈ htaˇ gaˬ k'o le yawˇ hui k'o le hpu cawˬ ve chaw vuiˬ oˇ vuiˬ, chaw te oˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, jeˬ shehˍ hpaˇ k'o jeˬ maˇ hk'awꞈ piˇ ve le, chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le k'o, haiˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ ve teˇ hpaˍ le, hpu baꞈ cawˬ k'o le, ca g'a ve yoˬ law k'o, jeˬ hk'a dehꞈ hk'awꞈ shaiˍ piˇ le, chi G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh lo nehˉ tcuh ve pa taw, nehˉ shu a g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Tcuh k'o, le cawˬ a laˇ k'o, g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ, maˇ cawˬ teˇ k'o, te maˇ g'a sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ a kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ jeˬ maˇ hk'awꞈ piˇ leh, chaw te oˇ te te ve chaw ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ le. Yeˍsuˆ geh lo hpu tcuh ve teˇ htaˇ maˇ le, g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ geh lo hpu tcuh leh, k'aˍ leh ngaˬ tcuhˇ laˇ leh ve, caweh yoˬ k'oˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, G'uiˬsha k'oˆ leh, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e chaw teˇ hpaˍ cawˬ le, k'awꞈ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh hpu tcuhˇ leh nawˬ ve hpu htaꞈ heˍ yuˬ taˉ leh g'uiˇ hpaw-e laˇ ve teˇ htaˇ, yaˇ piˇ le, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ le. G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ le, Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ le, nawˬ loˍ ve teˇ ceuˬ le. K'o, nawˬ ve mawˇ mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, loꞈ hk'eu maˇ k'oˆ, loꞈ maˇ k'oˆ le, suh maˇ k'oˆ, hpu maˇ k'oˆ naˉ le, teˇ ceuˬ le le nawˬ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ loˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, mawˇ mehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ loˍ. Hpu mehˉ ve, hpu taˇ mehˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ loꞈ mehˉ ve, shi caˆ mehˉ ve le, ngaˬ hui ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ g'uiˬ mehˉ ve, vaꞈ g'aˆ teˇ g'uiˬ mehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ loˍ. Taˇ dawˇ haˍ. Suh ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˉ k'aꞈ nuˇ suh ve, vaꞈ g'aˆ suh ve maˇ k'oˆ, nyi ma taˇ loˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ a to chi hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu ehˉ teˇ maˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ 6, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ le, taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ceˇ, mawˇ mehˉ k'ai ve, hpu suh mehˉ k'ai ve teˇ ceuˬ le le naˉ, taˇ dawˇ hkiˇ, taˇ dawˇ haˍ ceˇ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ dawˇ tawˆ mehˍ. Awˬ ceuˬ chi nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi leh a tcuhˉ te laˇ-oˬ. Nawˬ nyi leh a tcuhˉ te laˇ, nawˬ te g'a ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Oˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ htaˇ le, G'uiˬsha ceh, ngaˬ yaˇ paˍ tcuh teˇ ngaˬ, ngaˬ yaˇ miˇ tcuh teˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ law. Yawˇ nyi leh yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve htaˇ yawˇ nyi leh te laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw yawˇ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ ceuˬ le le cawˬ nyiˇ pu k'awꞈ hpehꞈ sha la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi nyiˇ pu hk'awꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyiˇ pu awˬ bon g'a ve Yawˇbaˆ lehˬ, hk'a ma ha le tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai sho k'ai mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ leh awˬ g'aˇ maˇ e leh mui leh hawˬ chehˇ leh, chi ve aꞈ k'oˆ a, oˇ ve aꞈ deˇ a te maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh shehˆ pu ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ pu k'awꞈ hk'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw shehˆ pu k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, Yawˇbaˆ kehˉ teˇ pu k'awꞈ hkehˇ ve naˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha cawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ e, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ se maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ se maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma se maˇ k'oˆ le, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ se maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ se k'ai leh, nawˬ nyi ma naˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve chaw, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui yawˇ te ve kanˉ chaw hawˬ ve yoˬ. Maˇ hawˬ puiˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˉ teˇ hpaˍ chaw hkiˉ ve yoˬ. Hawˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ meuˆ keu ve, g'aˇ hteꞈ g'oˇ peˬ aꞈ yehˇ yehˇ nyiˇ piˇ ve naˬ hk'awˇ hk'aw meuˆ keu piˇ ve, hawˬ tuˬ te ve maˇ hawˬ k'o yawˇ shiˍ leh, yaˇ ehˉ chaw paw tawˆ la htaˇ k'o hawˬ ve yoˬ. A ma k'oˆ gaˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hawˬ tcuhˆ ve mvuhˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ ngaˬ hui se ve aꞈ kawˆ ve le. Se ve aꞈ kawˆ jaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, le, se k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, k'awꞈ k'awꞈ la ve aꞈ kawˆ jaˇ. Maˇ k'awꞈ la gaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hawˬ tcuhˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ la gaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˬ awˬ jaˇ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ, dawˇ sha jaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˇ mawˬ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ la gaˇ-oˬ. Nuˇ kaˬ lo chehˇ gaˇ ve, nuˇ kaˬ lo pehˬ ve. Chi pa taw, nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ sho k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh nawˬ htaꞈ law chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ geh lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ naˍ, shu jeˬ puˇ ve g'a hpuˇ naˍ, tuꞈ ve hkaꞈ ve naˬ ve gawˬ ve, suhˍ se mehˆ ve tawˆ ve g'a hpuˇ naˍ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hkiˉ ve cawˬ cawˬ ve, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ peuˬ ve ngaˬ hui hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te hawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ loꞈ la gaˇ leh hawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve chi hawˬ tcuhˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'a sho k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a taˆ-e nyi ma taˇ luˬ le. Teˇ nyi k'o, nawˬ kaꞈ gawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ ngaˬ hui Nawˬ haꞈ ve chaw, nawˬ ve awˬ hpawˇ laˇ, nawˬ ve awˬ miˇ ma laˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, nawˬ ve le, nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, shu teˇ g'aˇ geh lo k'ai ve yoˬ law k'o, nyi ma taˇ loˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nyi ma taˇ loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ leh nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha le, awˬ hk'aˇ gu piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ le nawˬ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ miˇ ma nawˬ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Nyi ma taˇ loˬ, taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, chaw kehˉ leuˉ leh, yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ k'awꞈ la ve law k'o, yawˇ hui leh nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ chaw kehˉ leuˉ leh uiˍ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ cheꞈ naˍ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw, nawˬ ve cheꞈ naˍ ve nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ law k'o, Awˬ pa lehˬ nawˬ loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hpawˇ haˉ chaw te k'ai laˇ ve, ngaˬ miˇ ma le haˉ chaw te k'ai laˇ ve, yaꞈ nyi Facebook htaꞈ cuˇ leh haˉ chaw paˆ te teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ te le. Facebook htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Facebook htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha mehˆ shiˍ mawˬ la ve cawˬ ve yoˬ. Facebook htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve cawˬ ve yoˬ. Facebook htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ a tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, Facebook htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi neˇ haiˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chaw pehꞈ chaw tzuhˆ te ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te le. Shaˍ tiꞈ te. Neˇ haiˬ cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ g'aꞈ loꞈ la leh g'aꞈ te shuˍ shaꞈ chehˇ ve, nawˬ miˇ ma kehˉ daꞈ ve nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ le. Nawˬ awˬ hpawˇ kehˉ daꞈ ve nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ taˆ yaˇ awˬ g'aˇ taˆ nyi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca kehˉ leuˉ leh le daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ le le, Awˬ pa geh chiˇ aꞈ piˇ, chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ taˍ leuˬ. Nawˬ ceh g'awˆ teh leh nawˬ ceh nyi ma taˇ naˍ chehˇ, nawˬ ceh g'awˆ teh leh nawˬ ceh taˇ dawˇ haˍ chehˇ. Aˬ, G'uiˬsha hto piˇ a kaꞈ, teꞈ tcuhˉ teꞈ tcuhˉ maˇ hkeuꞈ, teꞈ tcuhˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e tawˆ e ve yoˬ, taˇ dawˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hto piˇ maˇ hto piˇ kaꞈ hk'e tawˆ e ve yoˬ. Awˬ leuˉ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ leh, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ heˍ piˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a law, nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu eˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ. Pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'awˆ teh leh le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, chaw hpehꞈ leh chaw lo maˇ shuˍ le. Shu hk'e maˇ hpehꞈ sha g'a, shu hk'e maˇ paw sha g'a, haˍ g'awˇ jaˇ le. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a gaˆ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui chaw, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ leh naˍ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ bon lawˬ hkawˇ maˇ na laˇ-oˬ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hk'e tawˍ tawˍ hpehꞈ chehˇ ve le? Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ ca mawˬ leh, cuˇ yiˍ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ kanˉ te k'ai ve law k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh maˇ hpehꞈ sha la leh le, maˇ hpehꞈ sha la g'a ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, hteˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ haˍ g'awˇ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hteˇ jaˇ ve Laˍzaˍruˆ cawˬ chaw hteˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ tcuhˉ ve baˆ kaꞈ maˇ te ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, lehꞈ tuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw hpeuˇ lo g'a lawˬ caˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw hteˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ jaˇ ve chaw paw sha ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve naˉ, hteˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le haˍ g'awˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ hteˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ ne le, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'awˇ jaˇ ne. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ taˆ nyi awˬ g'aˇ taˆ nyi le. Yaꞈ nyi nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hteˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ yehˬ shi yehˬ hpu yehˬ shehˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw hpawˇ lo tzuhꞈ ve le Laˍzaˍruˆ chi, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui tehꞈ k'oˆ ve paˍ lehˬ tiˇ suꞈ ve, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma ca naˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, kanˉ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw le, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'a caˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˬ ma ve kanˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ la hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ taˇ e, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, nawˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ leh te. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hpehꞈ k'ai la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ nawˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi ve teˇ yanˇ nyi kaꞈ, maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ baˬ leh oˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ca te. Oˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ca te nyi kaꞈ, kanˉ maˇ taˆ, awˬ hk'aˇ maˇ la k'o hpehˇ baˬ leh oˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ca te. Chi hk'e taˇ te. Aˬ ma g'a te kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ la kaꞈ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai. Teˇ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ chaw hpehꞈ sha k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ nawˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ e, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, chaw yaˇ chi teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ g'a lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaˇ g'aw k'ai ve hk'a shuˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh ngaˬ hui aˬ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ la, le maˇ daꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le chaw hpehꞈ k'ai daꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve le, hpu shi loꞈ la hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve, kanˉ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve, hpehꞈ sha paw sha ve chaw, g'a caˇ ve chaw nawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. K'awꞈ ce la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ ce la ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ nyi ma taˇ loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chaw, cheꞈ naˍ leh nyi ma taˇ loˬ chehˇ. Henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ tehꞈ shawˍ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ maˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, laˬ te ve yoˬ le. Laˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, laˬ oˇ ve chaw suh peuˬ ve yoˬ. Luˬ ve shawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ htaˇ k'o dawˇ haˍ ve, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ laˬ maˇ te k'oˆ kaꞈ le, hpu tsuhꞈ ma ma ce maˇ shawˇ baˬ-oˬ le. Laˬ te ve pa taw le, mawˇ shawˇ baˬ peuˬ laˇ ve k'oˆ leh, nyi ma naˬ chehˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ le, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh nyi ma naˬ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ k'awꞈ dawˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ ceh lawˬ le. Luˬ ve shawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma naˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ le. Nyi ma naˬ laˇ k'o k'awꞈ to tuˬ ve haꞈ jaˇ le. Nyi ma taˇ naˬ leh luˬ ve shawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ oˇ hk'e htaˇ k'o nawˬ ve a shaꞈ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ ce la ve teˇ htaˇ nyi ma taˇ naˬ. Henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ dawˇ ve teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ, chi hk'e te k'o chi hk'e ce la puiˉ ve lawˬ. Chi hk'e hpehꞈ-a k'o chi hk'e k'ai puiˉ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ co-e henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ shawˍ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon k'awꞈ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ce laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ maˇ te-oˬ, hpehˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ co-e k'awꞈ to la maˇ gaˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui ce ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ i, awˬ g'aˇ taˇ luˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ le. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ juˇ k'ai ve law k'o, le awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ haꞈ le, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ taˆ-e tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ haˍ jaˇ. Dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve chi, yawˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve htaꞈ kawˆ jaˇ le. Maˇ suh gaˇ naˇ le kawˆ ve yoˬ. Hk'aw cawˬ dawˇ haˍ leh yawˇ bon lawˬ ve teˇ htaˇ, ce la ve kuiˬ oˇ ve chi awˬ ceˇ suhˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ dawˇ haˍ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ leh ce la ve kuiˬ oˇ ve suhˍ hpehꞈ jaw laˇ? Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ leh tawˆ la ve kuiˬ suhˍ hpehꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kaꞈ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e cawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo taˆ-e tuˬ ve, nawˬ kaˬ lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve tcuhˉ hpehꞈ peuˬ ve hoˆ htaˇ geuˇ ve, htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ yawˇ htaꞈ dawˇ geuˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ kaꞈ hkanˍ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ tanˇ htaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ g'a ponˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ htaˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kaꞈ chaw, Yeˍsuˆ chaw yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, awˬ g'aˇ taˇ i, nyi ma taˇ nuˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh lo ga laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve 121 ka naˉ 1, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le? Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Daˍviˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve, yawˇ dawˇ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tuꞈ hkanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ htaꞈ, ขอโทษ leh, yawˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ chi teˇ moˍ chaw maꞈ yaˇ peh jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ga laˇ g'a naˍ. Mvuhˇmiˬ chi teˇ moˍ chaw le, cheuˬ jaˇ ve pa taw, uˉ peunˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ga laˇ g'a naˍ le. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, puiˉ ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ ga laˇ ve oˇ ve chi awˬ mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ceh la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'a piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hu g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve 121 ka naˉ 1, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le? Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ jaw leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a chehˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, nawˬ pa neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw teˇ hk'aˇ lo chehˇ a le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha chaw yaꞈ nyi nawˬ pa lo chehˇ a ve yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha kanˉ te ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˉ te ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha taˇ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo a shu kanˉ te le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ co-e hpehꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ co-e peuˬ aˉ k'o a ma hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ chehˇ tuˬ a hk'aw piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu geh lo la le. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ceh la ve yoˬ ce. G'uiˬsha oˇ ve chi a ma te k'oˆ k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ jaw ce, maˇ k'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa neˇ lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ shaˉ la chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ceh cawˬ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ shu haꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ, ngaˬ htaꞈ shu chiˇ baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ pa neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ a shaꞈ taˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve dawˇ haꞈ tuˬ hk'a peuˬ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ le awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ, awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ, teˇ geh bon lawˬ sha. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ la ve teˇ htaˇ, dawˇ haꞈ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ na g'a ve teˇ maˬ lehˬ, dawˇ haꞈ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'awˆ teh tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le dawˇ haꞈ tuˬ hk'a peuˬ Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve dawˇ haꞈ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Awˬ pa nawˬ kanˉ te leh, yawˇ hui ve dawˇ haꞈ tuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ pon piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ, awˬ yanˇ nawˬ lehˬ bon uiˍ jaˇ. Eˍ pawˆ yaˇ chi awˬ hk'aw lo video chi htaꞈ g'a nyi chehˇ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ yaꞈ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ yaꞈ puiˉ taˍ cawˬ cawˬ gaˬ la piˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ meh awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ, aˍmenˍ. Bon jaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Koꞈ like koꞈ share te laˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ le, Facebook page chi htaꞈ koꞈ tiꞈ taˍ te laˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ suhˍ hpawˇ yaˇ g'a k'o ngaˬ teˇ geh k'aw maˇ daꞈ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ mehˍ. Sha ve le hkaˇ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ le.